लोग कहते हैं, लोग कहते हैं कि कभी गलत रास्ते पे मत जाना। क्या कहते हैं? कि कभी किसी गलत रास्ते पे मत जाना, तो सही रास्तो वताड़ दो आप। वताड़ दो नी, कणी रास्ते जाणो मने, कणी वाट पे जाणो मने। थम तो नी वताड़ोगा, थम तो दूर से देखी देखी मजा लोगा, ने खाली शायरी लाखी दोगा स्टेटस पे, जिंदगी में कभी गलत रास्ते पे मत जाना। तो सही रास्तो थम वताड़ दो आई ने हमारे, कि या वाट न्या जाई री है दादा, ने या वाट अणी गाम में जाई री है दादा, ने या वाट अणी गाम में जाई री है। वो तो नी वताड़ोगा थम, खाली स्टेटस पे चमकी रिया होगा। कभी किसी गलत रास्ते पे मत जाना। वाह यार, बहुत बढ़िया। लोग खाली है नी, लोग खाली कही दे, पर सही साट वाट नी वताड़ेगा थमारे। यो ध्यान राखजो, थमारे चणा के झड़का पे असा बेवाड़ेगा, असा बेवाड़ेगा। ए, थमारी वड़ाई करता करता जागा, ने थम भी असा के वड़ाई में आई जाओगा। ने असी वड़ाई करेगा थमारी के थम तो असा, ने थम तो असा, थम तो असा लागी रिया, थम असा लागी रिया, ने थमारी तो बात ज अलग है, ने थमारी तो बात ज अलग है। ने असा असा चढ़ाएगा दादा, तो डाइरेक्ट क्यां चढ़ाएगा? ने क्यां बेवाड़ेगा? ऊपरली डाली पे बेवाड़ेगा, चणा के झड़का पे। ने वी कई करेगा, नीचे आई जाओ, चणा के झड़का नीचे हलाड़ेगा नी, तो आपणो फट नीचे आई जाएगा। अब समझी जाओ, किणा की बात में आ जाओ मत। फालतू लोग के तो इन कान से हुणी लीजो, ने इन कान से निकाली लीजो, ने अगर हव बात वे तो में धारण करी लीजो। तो कई मतलब नी है, यहाँ जमानो असो हो गयो है, आपणो आपणो ज होचे, दूसरा नो नी होचे, ये ध्यान राखजो थम। हाँ, थम यां पाछे बैठा नी, तो थम बैठा रहोगा, थम बैठा रहो, बैठा रहो, पाछे थमारे मुंडा पे तो सही रहेगा लोग, ने थम चले जाओगा, ने फिर दांत निकालेगा, थमारी बुराइयां करेगा। असा असा लोग पड़िया है जमाना में, जमानो यो कलयुग। अणी वाते मु कहूँ के कण की बुराइयां मत करजो रे, कणी की भी बुराइयां मत करजो, तब भगवान देखी रो है। वणी के घर के आगे देर है, अंधेर कोनी है वणी घरे। हाँ, थमार सोगन, कणी की बुराई मत करो, सत्ती हावरो अंतर, टापरा में सही जागो। हाँ, हकीकत बात है यार, सही कही रो मु, मानी जाओ। ने लोग के तो समय दिखता नहीं है, ने कां नगे नी आवे समय, समय नगे नी आवे। देखो कोनी घड़ी में जान कतरे बजी रे बे। हैं? समय दिखता नहीं है। वाह यार, कई स्टेटस लगे, समय दिखता नहीं है। मु तो यूं होची हो कि थम जो स्टेटस लखी रहे हो, उन्हें पढ़ो के नी पढ़ो? क्यां में ती निकाला निकाली के लखी जो। अरे थम सुधरी जाओ रे दादा, स्टेटस तो सही रखी लो। हैं? समय दिखता नहीं है। अतरो समय नगे आई रो, थमार माला में काल वेणो है। आज 18 तारीख है तो काल 19 वेणी, काल 19 है तो 20 भी वेणी है। है नी? ये सितंबर चल रहे तो अक्टूबर भी आणो है थमार माला में, पर थम सही कर्म नी करोगा। ये समय दिखता नहीं है। वाह रे दादा, बारी व्या, जमानो क्या जाते गयो रे, नाना कहे तो समय दिखता नहीं है। मेहनत करो तो समय नगे आवेगा, ने समय नगे नी आवेगा रे दादा। हाँ, सही कही रहो।